Hey guys, tumrik sudung Mising rengam appíng holo Anjali Pegu bí Shillong Boginodi diye birthday dokolo horokko. Hey guys, ngo okolo gípénamma ji ho jaga do gítung tolo Boginodi shop horokko pangolu ingna do so kang géla tela do. Pura ko kangkíto kapé kabab na do ji birthday party panam ko de ne mane ko suma kolo sin mane kabla do. Kedam na do aidé bulu mane kabab cholayam. Boginodi ané duna, pulang Boginodi ané dung kangkol gítono mane silo pédong lai pun mane asé bottala dung. Odokké ngok video sém knowledge kimapé kala du, du toka ngok mane Boginodi ané dé duko bottaka ji nolum dekhaila duye. Kangkíto gora kapé pagam tobo ji ho, ui pocho. Hagato gora mane hémpé ko pagam na dubo. Asi bénam tatbeg dan tatbeg mang kapé berak bo ji. Isore, isore. Pura gora khola khola mane lambé sopé kangkíto lambé pura ko pagam tobo mane. Oh. Ongo ule, ongo koné sin. Koné sin dung ule, ongo sin koné, using nanné sin nanné. Ha using ké kabit bomam na la tak si kangkíto. মাছ মাৰিছে? পাইছে? হা? এটা দুটা আহিছে? অ', কি কি মাছ পায়? ডাঙৰ নে সৰু? অ', নাই দেখোন। Ongo koné sin kongabla dung pura tani kíríde. Aipé posokan da asi kíríse. Ongo koné sin kongabla dung, using tingné tingabla dung. Odokké ngolu kanggo, ha kangkíto kapé gora khola mane hémpé ko ngolu asidé dungai gora khola khola hopé pung kangku. Dekko mane okai kangku bohol kangku rakko gora khola yam. Kato asiké aipé posokan dak sin hoggung ako ongo koné koda gusung nanné nada bulu kato. De gusung nanla mane okai ongo koné. Asi sé aipé gílada. Posokan dak sin. Pédong, pédong obat supa mule asé hin bojeda pura okai da botta da. Kato. Ngolu kangkol gídung. Édi kato ukum kírídé bojeko motenge kamun suma ukum keik keik do asi kírídé mane dungai pé posokan da kapé dudu son tani kírídé tatbegé ngabdang mane asi sok bénam. A few moments later. Édé, yo woi bí loi ngapin kala tung. Hai, oh. Édé, oko, oko inge. Bro, édé kato pangka usal dung tokané. Odokké sidé hol. Jabor ing mane adi nodém baji podo na, tarpisot mane jabor dém lagiye. Aipé dokan da, ngotu kala kanéngi dubo, tolungi dubo. Pura besera gorom, gorom dupé yo oi. Barsat sopa. Odokké de jabor de, jabor mane takbo. Jabor kol dile mane kapé kangkan pé kaya bojar aro tolungi dubo namko. Akem ke mangal da, ke ibo. Hey guys, upang mo dodo bo. Pura dongak lado. Ai, koran boilik to. To, unca boilik to. Hey guys, video don bye bye.